Bendiciones, hermanos y hermanas. Blisin tara kabia, muihki laikra nani. Vamos a compartir la palabra de Dios. Yawan kli Dawan bila kum sir munaia sa. Porque dice la palabra Kan Dawan bila wisa que la fe viene de oír. kasak lukanka ba walaia sa. Y no de oír cualquier cosa. Yawan walaia apia diara turi satka wala nani. No de oír las cosas del hombre, las opiniones. Waitna nani lukanka bila baikra lika walaia apia sa. La fe Kasakka ba viene de oír walaia sa la palabra de Dios. Dawan wina. Testimonios son buenos. Testimonio ba pain sa, Dawan diara aihka painkira wan. Compartir entre cristianos es bueno. Kristian wan tahi kaikuk sir munaia ba kasak pain sa. Esto te da una esperanza. Baha ba bila kaikanka kum wankisa. O puedes recordar testimonio de alguien. An wan kupia kraukaia sip sa upla wala. Esto te puede animar. An baha ba sip sa yawan saka. Pero no te lo da la fe. Kuna kasak lika maikras. Porque solo la palabra de Dios Kan Dawan bila baman lika tiene vida en sí, an baku rait wan rayaka sin brisa. tiene poder en sí. An karnika sin rait brisa. Es algo tan poderoso An baha ba rait diara kum kasak karna sa. y tan lleno de fe. An rait Spirit Hulikira sin kasak pali kasak lukanka brisa. Porque si tú oyes esta palabra, Kan man naha bila baikra walma taim, la crees kasak luks. y lo haces, An dauki bangs. puedes levantar los muertos. Sip sma upla pruan sin bukaia pura suni. Ningún muerto se levanta Upla pruan kumi sin sip buras sa si le vas a contar testimonio. ai testimonioka yawan aisabia apia. Si está muerto, Pat pruan ba, no le interesa tu testimonio. witin man testimoniokam tanka walras sa. Tienes que conocer y creer la palabra de Dios. Rait wan tanka briaia sa, nu takaia sa Dawan bila na. Y con esta fe, An baha kasakka lukanka ba wal levanta a los muertos pruan nani sin bukaia sa. y sana a los enfermos. An siknis nani sin kasak rawaia sa. Echa fuera a los demonios. Spirit saura sin kangbi sakaia sa. Si no tienes esta fe, An baha kasakka lukanka man apu sma kaka, tienes que estar más en la palabra de Dios man kau Dawanka bila nara kau lamara bal dimaia sma. y edificar tu fe An man kasakkam lukanka ba daukaia sma con la palabra y con el Espíritu. Dawan bila wal an Spiritka Hulikira wal. Si no tienes fe, An kasak lukanka apu sma kaka, no prueba man bila kaikpara echar fuera los demonios. spirit saura kangbi sakaia. Porque hay una historia en la Biblia, Kan Baibil ra wan prauisa, Baibil tekska kum ra. cuando unos hijos de un profeta, Prapit luhpia kum kan ba. o tal vez era un sacerdote. Apia kaka sacerdote luhpia kum kaia sa. Sí, era un sacerdote. An o be man ba sacerdote kum sma kaia kaka. Yo no lo tenía preparado esta prédica, pero ahora está, entonces te lo doy. Naha bila na ridika daukras kan, kuna nanara lika ridika takan laka wal wan wisa. Imagínese que estos hijos del sacerdote An man luki kaiks baha sacerdote luhpia nani kan ba. han visto cómo Pablo echa fuera los demonios Bara nahki kaikan kaisa apastil Pâl ba nahki spirit saura ra kangbi saki kan ba. y cómo Pablo hace milagros. Bara apastil Pâl ba nahki milagroka dauki kan ba. Entonces estos hijos An baha luhpia nani ba quisieron hacer lo mismo. sim sat daukaia taukan. Entonces eran siete de estos hombres, Bara bahara sem waitna bara kata. los hijos del sacerdote judío, Baha judío sacerdote luhpia nani ba kata. y quisieron hacer lo mismo que hace Pablo. An bara Pablo dia dauki, apastil Pâl dia dauki ba baku witin nani sin daukaia lukan. Entonces, cuando se encontraron con una persona que tenía demonios, Bara nanara wahmika nani ba prawan upla kum spirit saura diman kan ra. espíritus malos, Bara spirit saura alkan kan waitnika ba. estos hombres le dijeron: Bara naha waitnika nani ta win: Yo te conjuro por Jesús, el que predica Pablo. Yang Jisas ninara man ra mai wisna, wisa, apastil Pâl smalki ba baku. Y el espíritu malo que estaba en la persona Bara spirit saura alkan waitnika kata ba aisan wisa: les dijo a ellos: Naku witin nani ra win: A Jesús conozco. Yang Jisas ba kaikisna. Y sé quién es Pablo. An yang sin nu sna apastil Pâl ba ya ba. Pero vosotros, Sakuna man nani lika, ¿quiénes sois? Man nani ba ya sma ki? Y el hombre se levantó y les dio golpeadas. Bara nanara waitnika spirit saura alkan kata ba bui muni baha nani ra nina bliki latwan sut munan wisa. Aquí dice: el hombre en quien estaba el espíritu malo, saltando sobre ellos y dominándolos, pudo más que ellos. Bara nanara baha waitnika ba pali lilia baku takan, spirit saura alkan waitnika kata, wala nani kata ra ul munan taki plapan, bara ba wina nanara waitnika ba mita wisata ba naku. Y estos siete hombres An naha sem waitna kata ba huyeron de aquella casa, utla wala wina wih walan. Desnudos y heridos. Bara nanara susu takan an kwala sin apu, latwan kasak bri banghwan kata ba. Bueno, esta historia está escrito Bara naha ulbanka na wisa. en el libro de los Hechos, capítulo 19. Apastil Sturka sapta 19. Entonces te quiero decir, Bara nanara mai aisaia want sna ba. si tú eres cristiano, Man kristian kum sma kaka, andas en Cristo, Man Jisas wal tauksma kaka, andas con el Espíritu Santo, Man Spirit Holikira wal tauksma kaka, no tienes que por qué tener miedo de los espíritus malos. Man sibrin kumi sin lukpara spirit saura mapara. Ellos son sometidos a Cristo. Baha nani ba sika, man nani sika Jisas Kraist ra kasak kaihma ba. Pero tienes que tener fe. Sakuna rait kasak lukanka sin briaia sma. Cuando sirves a una persona Upla kum ra man warkka daukaia waisma taim, que está poseída, An bahara bara ba, o enferma, o siknis ba, o hasta que está muerta. apia pruan bara sa kaka sin. ¿Tienes que tener fe en qué? Bara man rait kasak lukaia sma ba dia ra? En Jesucristo. Jisas Kraist ra. Que él hace la obra. An witin ai warkka dauki tanka ba. En la palabra de Dios. Dawan bila ba. Tienes que conocer esta palabra An baha ya kasak luki ba an nu ba tawan baha dauki. para que tú sabes lo que haces. An man nu kaia sma dia daukisma ba. Y es muy peligroso. An naha ba wan wachka kasak takaia sa. Pero muy peligroso Kasak pali wan wachka takaia sa. probar a hacer An yawan alki daukaia lukaia. algo que hicieron estos siete muchachos. Bara nanara baha waitnika nani daukan ba baku daukma sa kaka. Los que no conocían Cristo. Bara ya Jisas kaikras nani kan ba. No eran cristianos. Kristian apia kan ba. Y probaron sacar un demonio de un hombre. Bara spirit saura kum kangbi sakaia witin nani ai wina patka dingkan kan ba. Es muy peligroso. Kasak wan wachka takaia sa. Porque el demonio les respondió: Bara spirit saura mita turi aisan ba. Conozco al Cristo. Yang Jisas Kraist ba kaiksna. Porque todos los demonios están sujetados, sometidos al dominio de Jesucristo. An spirit saura ba sika yang nani nu sna wisa ani Jisas Kraist ba. An yang nani ra sin rau ai sauhki ai kangbi ai saki ba yang kaiksna. Y dijo el espíritu sobre el Pablo: también yo sé sobre el Pablo. Bara spirit saura mita win: yang apastil Pâl ba sin kaikisna yang ya ba. Quiere decir Bara ban wiaia want sa kaka, que los espíritus spirit saura ba se han dado cuenta sobre Pablo, witin ai tanka brin baha apastil Pâl dukiara. sobre un cristiano fuerte. An baha ba rait kristian kum karna kan. El que anda en poder. An Jisas Kraist karnika ul banghwan taukan ba. Y tiene dominio. An witin sin diara sut sip pali kan. Pero se burlaban a estos siete Bara kuna baha sem ba ra lika, que no estaban en Cristo. Jisas Kraist wal apia kan mita pura luan. A estos siete, Bara baha sem waitna ba, el hombre waitnika ba, en quien estaba este espíritu malo, tal vez más espíritus, Bara nanara spirit saura bara kan ba, o mebi kau spirit saura sin pura lui kata ba. Les golpearon. Bara latwan kasak yaban. Tenían heridas estos siete. An wîna ra sin kasak rau sauhkan kata. Salieron desnudos. An susu sin taki banghwan kata ba. Entonces, cuidado con esto. Bara ba wal man kasak watskam taki ba. Esto no es juego. Naha ba pulaia dukia apia sa. Hay que andar en Cristo. Jisas Kraist wal taukaia sa. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. Amén. Amén.